ले चल हेड़ थारी गाड़ी। अरे थारी गाड़ी ले चल थारी। अरे तू भी कई पेट्रोल कर रो यार। बैठ। अरे विशाल भाई, रुको। हाँ, बोले न कई के। अरे यार, तमने मार से डेयरी पे 500 रुपया लिया था, वो अभी तक नी दिया तमने, तो तमारा मन है कि नी देबा को उनको? कितना दिन हो गया? हाँ तो दादा, दे नी छोरा का 500 रुपया, कई खा के बैठ गो कंजूस। थार से गाड़ी लाने की तो पेट्रोल के चक्कर में गाड़ी भी नी लेके आयो, वोका पैसा खा के बैठ गो, दे नी हो पैसा। अरे हाँ, दे रियो है, कई तू भी चढ़वा लग गो म्हारा ऊपर। थारा 500 रुपया था नी? हाँ। तू ले, आज 500 का 2000 रुपया ले, तू भले ब्याज समझ लीजे। अरे वाह यार विशाल, मैं थारे बहुत कंजूस समझतो थो, पर तू बहुत दिल फरियाद इंसान निकलो, तने 500 को 2000 को नोट दे दियो। हाँ तो कई थारा कई कंजूस समझे कई सबके, चल कर। अरे ले, यहाँ रोक दे यार गाड़ी, इनका किराना का पैसा दे दो। अरे दादा, कितना का उधार कर रखे है गांव में? अरे तू तो हाँ, हिसाब कर दा सब कोई। हाँ भैया, का अपना दर्शन नहीं है, कितना दिन हो गया यार, तेल शक्कर ली जाए, कई पैसा दोगा, नी दोगा? हैं? कि दुकान बंद करवाओगा हमारी? हैं? समय पे पैसा दो। अरे आज मैं तमारा पैसा देवे आयो, कितना रुपया बताओ तमारा? अरे भैया, ज्यादा थोड़ी है, 1300 ही है, दे जाओ यार अबे। अच्छा, तो तमारा 1300 रुपया है? हाँ, तो ये लो, 1300 का तम 2000 रुपया लो। अरे भैया, 1300 ही, 2000 क्यों दे रिया? हैं? अरे हाओ भाई, रख ला जादे, अपने कई दिक्कत। अरे तम तो धर लो, तमारा 1300 था, मैं 2000 दे के जा रियो हूँ, रख लो। तो चल, गाड़ी स्टार्ट कर। अरे गियर में है दादा, थोड़ी देख ले। ले थोड़ा मंदिर कने मोड़ ले यार, अभी आए मंदिर कने से, भभूत अभूत ले आएंगे। हाँ बस बस, यहीं रोक ले यार, थोड़ाक अभी धोक पड़ के भभूत लेके आए। हाँ, चल। चल। अभी 2 मिनट को काम है। ए दादा, 5 रुपया दे दे रे। ए दे दे, 5 रुपया दे दे रे। ए भैया, 5 रुपया दे दे, 8 दिन हो गा भूखो, 8 दिन को मैं। दे दे यार भैया, 5 रुपया दे दे। हाँ, रुक, रुक, मैं दूँ। ले यो 2000 को नोट, खा लीजे, पी लीजे, 8 दिन से भूखो है तो। वाह यार विशाल, आजकल तो बहुत ज्यादा दिल फरियाद हो रही रे। अरे होना पड़े दादा, बेचारा होन गरीब होन है, उनकी सेवा तो करनी पड़े नी थोड़ी। चला। चलो। ले, म्हारो घर आगो, तू जा थारा घर उतर के। हाँ, हाँ, चल, ठीक है। सुन, पण तू रोज मोज के कंजूस है, तू कंजूस, मैं कंजूस नी है। यो ले 100 को नोट, बता छोरा छोरी के लाने नी, कई खावा को ले जाज हो, पकड़। मत कर यार विशाल, तू तो बहुत ज्यादा दिल फरियाद हो गो रे। हाँ तो? हाँ तो सुन, आज के बाद थारे कभी भी कंजूस नी कूंगा मैं। हाँ तो म्हारे आज के बाद कंजूस मत कीजे हो। और यो लो तमारो पर्स, अभी एमें पैसा भी खुट गा। अरे बाप रे बाप, मैं तो म्हारा दो दो हजार का गुलाबी नोट रह गया था, तो बर्बाद कर दे। हरामी निकल ना, तुम कंजूस है तू तो। बर्बाद कर दे वाह। अरे इतनी देर को म्हारा सामने ही गुलाबी गुलाबी नोट हेड़ के दे रही, म्हारा पर्स में से म्हारे इतनी भी नी मालूम पड़ी। सारा पैसा खत्म कर दिया। इना अरविंद के लेके जाऊं यार, भाई गेला गांव में घूमवा। अरे अरविंद। हाँ, बोले नी विशाल। गांव में से आया अभी। हाँ, ले चल। अरे। अरे आजा जल्दी, लेट हो रहा है। अरे अरविंद, अरे थारो पर्स तो भूल गो। अरे मैं ही रख लूं यार। अरे इतनी देर को मारा सामने ही गुलाबी गुलाबी नोट हेड़ के दे रही, मारा पर्स में से मारे इतनी भी नहीं मालूम पड़ी। सारा पैसा खत्म कर दिया।